Torè, empèyan jâ' ghel-peggel, empèyan pèlak ka orèng, ternyata sè èpèlakè bân sampèyan ghi' amoso bân sampèyan. Jâ' ghel-peggel, jâ' Allah èpasènè. Kaulâ tanya ka empèyan. Sè arassa èberri' nyabâ? Wes, jawab rè, sapa? Sè arassa èberri' nyabâ? Sè arassa èberri' rejekkè? Èberri' nyabâ, èberri' rejekkè. Ghi' bânnya' sè ta' abhâjâng. Jâ' kopa', Bu, tako' teppa' ka lakèna. Ghi' bânnya' sè ta' abhâjâng. Arèya berarti la èberri' nè'mat bân Allah, ghi' cengkal. Apa polè kaulâ bân sampèyan. Wah, bâdâ orèng abi' sampèyan dâggi' molè ghi' sakonè', molè ghi' kènè', molè ghi' tadâ', bân sampèyan yopènè, yopènè. Sella rajâ ternyata ka'dinto berkhianat ka sampèyan. La biyasa, ghi. La biyasa, la karna dâ' iyâ. Empèyan nèka empèyan andi' restoran. Ghuru, Pak, ngolè kadhâng. Alako ka empèyan, ghuru, sampè' ngabâs, ghuru, Pak? Dâremma carana ghâbây peccel nè. Roh dâi. Aro dhi-budhina, Pak, jârâghânè dhibi'. Pak, mokka' bhâru sè modâ'ân bân jârâghâna. Bâdâ, bâdâ. Bânnya'. Ma' bisa. Iyâ, la, iyâ, la. Gara-gara napa? Kan sè ghellâ' ghi. Gara-gara nafsu, gara-gara keinginan yang merupakan perangkap dari setan. Perangkap terakhir adalah dunia. Nah, kaulâ bân matora ka panjhennengngan. Gara-gara dunnya, gara-gara keinginan, gara-gara kemauan, bânnya' orèng panèka mangkèn pas bângal ka ghuruna. Aromasa lebbi alèm bân ghuruna, aromasa lebbi soghi bân ghuruna, aromasa lebbi keramat bân ghuruna. Ka ghuruna pas ta' enga'. Padahal, mohon maaf, Pak, Bu, siapa sè ajhâlânè rohanina panèka? Ghuru. Ghuruna. Sè enga' kaulâ bân sampèyan jâ' dâ'-bidâ'âghi antara ghuruna bân pottrana. Anapa? Pottrana iyâ berarti ghuruna. Walaupun sampèyan ta' toman ngajhi ka pottrana. Cengngeng. Tèdung kabbhi. La sobbhu. Poso. Lè bârâmpa mennit, lè? Hah? Oh, lè 45, ta' soron la katondhu. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan sè enga', ghuru nèka padâ bân diesel, nèka kan padâ diesel nèka, ghi? Dot, dot, dot. Kèng ta' langkong diesel nèka nèser, èdina kadhibi' ghuru, adâ' rèng ngèjâbbhi jâ. Aro ghuru, padahal sè ngèrèm setrum, sè pas sound system odi' nyaman enga' panèka. Lampu odi', kabbhi nèka nyaman, ya gara-gara diesel. Kèng nèser ka diesel. Mè' pas bâdâ sè enga', sè enga' kana'. Bensin kèng enga', solar kèng adâ', adâ' wala monyè kadhibi'ân. Paghi' buru padâm, ta' pas èlonca'è diesel. Sella padâm buru diesel pas èlonca'è. Padâ bhâi santrè Miftahul Ulum, sella ghâgâ' marèna wisudawan terbaik. Wisudawan terbaik. Adana. Ancan MC no. Ora dulu peggo' mau gele'er. Dia adalah Nanda Arina Marina Pasha. Lahir arèna marèn pasa'an. Arina Marina Pasha. Arèna marèn pasa'an. Tellasan pas lahir. Tèbâ nyamaè Arina. Marina Pasha. Marèn pasa'an. Putri. Nah, putri, Pak. Èlang Kidul Basir. Èlang rasa oke. Putri dari Bapak Misnadin. Jadi ngaki, esson ro odi' mangkèn. Nèka mangkèn odi' rè nyaman esson. Aso, ma' èpatè, san ngoca' nyaman. Apa dam, eh? Marè-marè nalonca' ka dèsel. Hah? Padâ polè? Ya, biyasa nang-nang. Èdingngaghi. Anèka ghulâ aberri' conto langsung, wah, bâdâ contona. Odi' polè, la. He, la pongkul. Dhâddhi, para rabu. Jâ' tao odi' jadi saja. Arèya bhâi, la. Ngèdhing, Om, ya? Ini kor la sampèyan ngèdhing. Arèka, para rabu, putri dari Bapak Misnajin. Nèka dèsel mon odi', sè èpojhi son, sè èpojhi lampu. Lampu apa rè, kana'? Allah, jhâ' Philips. Misnadin. Philips, oh, biyasa tèra'. La ta' ènga' bhunten ka dèsel, la. Coba dèsel matè nga' panèka. Wè, lonja'è, wah, dèsel sè sana. Oh, jhâ' dèsel kona. Bânnè ampon satèya anu kan, Pak. Dèyo di sanèka. Lah, begitu mangkèn panèka, para rabu. Mangkana kaulâ minta tolong, nèka pon ojhân, berarti kaulâ pon akhèr panèka. Sakalangkong, ya Allah, mon ta' èpojhân nèka pagghun ta' marè. Ya, bân marèn, bâ' sakèt arèng manjheng bân marèn. Enjâ', rèng Allah nèser ka engko' ta' nèser ka bâ'na. Nèser, mon ta' èpojhân, ta' ambu mos lèrè kan, Din. Para rabu sebentar kaulâ pon yakin. Din, nah, bân terros, pagghun marèn, kopo marèn, bân. Para rabu sebentar kaulâ pon yakin. Dhâddhi, dân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto, para rabu. Torè, sebat-hebatna manossa. Wah, lengan tang manjheng. Sebat-hebatna manossa. Sebat-hebatna manossa. Sego'-gogo'na manossa. Sènga' jhâ' sampè' kaloppaè ka ghuruna. Èngghi? Mangkèn nèka bânnya' rèng kaloppaè ka ghuruna. Terutama ghuru ngajhina, Pak, ta' iyâ èjhâbbhi. Betul. Padahal sè makennal ka Allah ghuru ngajhi, Mak. Tèngghi manggi. Sè tao ka wujud, qidam, baqa' ghuru ngajhi. Dhâddhi sè ngoca' laulal murabbi ma araftu rabbi, engko' jhâ' sakènga tadâ' pendidik, engko' ta' kèra kennal ka tang Pangèran. Iyâ rowa ghuru ngajhi, Pak. Pas ètambâi bân ghuru pesantren, terros dididik, terros ditajamè. Pak, molè terros. Mara ko' nongo' han-tahanna bân. Molè, pagghun. Paderres, ya Allah. Para, ya, apa ko' mon ta' derres, ta' èbâghi, ta' èbâghi molè, Pak. Napa molè, ya. Para rabu sebentar kaulâ pon yakin. Herra, bân, herra. Mennang ko' mon satèya. Molè, Cong, mon satèya, Cong. Para rabu sebentar kaulâ pon yakin. Torè du'aaghi. Maka dâri ka'dinto, wala sapo'an. Kasapo' jiyâ, kopo kèya marèn. Wah, molè la. Para rabu terros. Sengko' ta' saktè ngara ko'. Para rabu, mangkana. Torè du'aaghi Miftahul Ulum itu, dâr sajjhâna barokah. Kèyaè sè songkan, dâr dhuli sehat, dâr lanjhâng omor. Sè ta' songkan, dâr terrosa sehat, dâr terrosa lanjhâng omor. Kèyaè jhughân bhâi aghi, ka'dinto ghi bhâi aghi, dâr sehat, dâr lanjhâng omor. Tapè torè du'aaghi, mandhâr terrosa telaten abimbing ommat Nabi Muhammad, karena tanpa beliau-beliau kita tidak ada apa-apanya. Èngghi, kaulâ bân ajunan mènabi tanpa bâdâna ulama, tanpa bâdâna pembimbing, lasaran nas kal bahaim, maka manossa bhâkal padâ bân binatang ternak. Demikian yang bisa saya sampaikan. Ah, mola ojhân, yo. Iyâ, bân bâdâ bâbâ, wani sarwa. Saka'dinto, para rabu. Kalangkong, ya Allah. Mola moga rajâ manfaat, mola moga rajâ barokah. Korang bân langkong nyo'on sapora, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.